Ko e amanakiaga ke lata mo e siviaga he tau falala he motu ne kua fakamau ai ke fakahoko he matahiku he mahina nei, nākai la tokologa ia lautolu e tau tamafifine ne kua fakamau tau higoa ke fetoko. Talahau ai he taha he tau tagata fakatokatoka he tau siviaga nei, ko e magaaho nei, kua ha ha i ai ua e fānau fifine ke fufuta Miss Niue, mo e tokoua ne kua tuku tau higoa ke lata mo e tau afine mui. Ko e magaaho nei, kua lata tuai ke moua oti e tau higoa mo e tau pepa ke fakapuke, mo e totogi ai 300 tālā ke hū ki loto he fetoko. Talahau ai e Robin Hekau, nākai lahi e kehe he tau tupe nei ka fakatatai atu ke he magaaho kua mole ne fakahoko ai e tau feua nei. Ko e uka ni he talahau e ia he magaaho nei, ha kua nākai maua manaki e tau fānau fifine ke he laga nei, ai amanaki ke maua manaki ke he siviaga ka hau he 2 e tau i mua. Ko e tau veveheaga kehekehe ne kua fakamau ki ai, ko e tau fakamatalaaga fetoko, tau taute fakamotu, tau taleni, tau taute paleu, mo e veveheaga foou, ko e tau taute talaga mai ni ke he tau lau akau mo e tau fiti lakau mata. Fakatumau agaia ni e fakaohooho ha lautolu ke he tau fānau fifine ne kua manako ke hūhū ki loto he feua nei, ke fakamafiti, ha kua kūkū foki e tau magaaho. To fakahoko e Miss Niue he motu ke he aho 7 ia Aokuso, mo e amanaki ai ke fetoko ai foki e tamafifine ne kautū ai ke he tau siviaga he Miss Niue Aotearoa ko Maria Mitimeti.